Kevi hau la, Niepuu pezie we. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se u kehou chüphrü pete kelhou sha we. Siro Niepuu puotei kevi hau khapie u kehou chüshü di u kehou bu kerüsuo kehou mhatho chü lakezhü la Niepuu pezie. U kehou mhatho chü voketuoko la Niepuu ki a mezhie meloshütuo, uko keze di Jihova tsheshütuo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Mha peteko chükeshü Niepuu Jihova, hieko kelakelie Niepuu Jisu. No thie puotei kevi bavüdo, puo ma kere hako khapie hieko chüshü di, hieko bu n rüsuo laliekevi tei hako ngukelieko la, hie kethezie se n tshe we Niepuu Jisu. No ler hieko donu balie di, japie hieko chüshü di, hieko mhatho chü voketuo peteko nu no hieko khrieshücie. No japie hie kehou chüphrü peteko chüshü di, hie kehou chüphrüko bu Niepuu medo kemhie di puotei pete nu n rüsuo balieketuo la, no japie hie kehou chüphrü peteko chüshüliecie. Niepuu siro hieko tsie, hie kehou mhatho chie chü voketuoko la n ki mezhie melozhie, no hie kecha rünyüshü di japie nuonuoko, Niepuu lie chüshüketuo peteko chüshücie. Niepuu nuo n kituo n ketho die phrüpie kezashüketuo rei, no japie puo chüshü, sidi puo nu n dieko phrükeshü ki, Niepuu themiako bu n dieko puotsa selie di, n dieko chü mu zelie di, Niepuu kijü hanu keba ki rei, n medo nu lhou volieketuo la, no japie nuo n die phrüshüketuo peteko mo shi shüshüliecie. Sidi Niepuu themiako bu theja nguliecie. Siro Niepuu nuonuoko, hie kehou khriesarüko, n ketshe tsali chüpie, n tshe votuo, Niepuu no japie uko chüshü, uko khrieshü di, Niepuu uko bu n medo kemhie di, n ketsheko chüpie n tsheshüliecie. Sidi themia rünyükelie peteko bu n theja ngulie di, u neilie, u nou mvülie, sidi Niepuu kepele nu tso rho di, n rüsuo mu n lie chü balieketuo la, no japie nuonuoko n ketshe chüshüketuoko chüshü mu, uko pfheko nu rei uko khrieshü, uko bu kepfhe kru kepfhe rei di, n tsheshüliecie. Niepuu siro nuo n kituo, ketho se tuo zo shierei, Niepuu n ketho die, kerhei die, kemesa die, kelakelie dieko se di Niepuu n zapu chü votuo, no japie puo chüshü, kekuo khapie puo chüshü, kesi kele khapie puo chüshü, sidi Niepuu Jisu puo bu n medo kemhie di, n dieko pie zapu chüshüliecie. Mu puo n die zapu chükeshü dieko bu, themia melou nu lelie di, themiako bu süko silie di, n dieko chü mu ze di lhoulie, u kepele chü kemeteilie, n geinu neilie, n geinu thepfulieketuo la, Niepuu Jisu, no japie nuo chüshü di, puo n zapu chü voketuo peteko nu no puo khrieshü, puo chü kethepfushü, puo hapra kapar peteko, n kinu kevorko puo bu pupie zapu chüshülieketuo la, no japie nuo n kituo rei chüshü di, Niepuu puo khrieshücie, sidi Niepuu puo bu n zapu chü pevishüliecie. Hie kehou mhatho chü voketuo pete, no ler hieko donu balie di, hie kehou mhatho chü peteko nu no hieko khrieshücie, sidi hieko bu n medo kemhie di n rüsuo mhathoko chüliecie. Niepuu, hie kehouko, u ketie kenunu rei keze di rüsuo mhathoko chü ba. Süla no japie ketie kenu rüsuo mhatho chü keba, kehou keba peteko chüshü di, u ketie kenunu keze di rüsuo mhatho chü keba peteko bu rei theja nguliekevi no theja khapie, nuonuoko chüshüliecie. Niepuu Jisu, hieko kijü hanu keba chie n rüsuo mu Niepuu n lie chü batuo. Süla Niepuu hieko n rüsuo mhatho chü voketuo peteko nu no hieko ze ba di hieko khrieshü di, hieko bu n medo kemhie di n rüsuo mhathoko chüliecie. Hie rüsuo mhatho chü voketuo, therie nunu tela ketso mu hieko khrieshü mu japie peteko chüshü nu di, Jisu Khrista hie kelakelie za nu puo Jihova n ki ngukemezhie kekhrie theja chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Niepuu pezie we. A ketho die phrüshüketuo liro, Romiako thuthe 8, khusokhu 18 nunu 30 ketso. Romiako thuthe 8, khusokhu 18 nunu 30 ketso. Cayieu liro, thisie zayie chüketuo. A la zo we tsiedo kemezhiekecü hako se thisie u pengushüketuo zayieu ze kemedzükelie pfü mo. Teikijü pete rei Ukepenuopfü Puo nuonuoko pie pengushüketuo pfheliekelho chü keba la, kekreilamonyü teikijü peteko pie kemethuo chüwate, süu sinyü di mo. Derei süko kekhakelieu medo la zo, süu kemerüu liro, teikijü pete zorei khunhie puo cie rietaketuo nunu süphralie di, Ukepenuopfü nuonuoko süphrakelie zayieu ngulietuo. Mu tsie ketso rei, teikijü pete nuonuo va chü chü di keze mehimelo bakecü we si ba zo. Mu teikijü rübei monyü Ukepenuopfü kitsa puo si rüchükelie, we ha rei mehimelo di Ukepenuopfü bu u peviepie puo nuonuo chülieketuo, süu themo hau rhalieketuo pfhe ba zo. Kekreilamonyü kemerü bakecü la u kelakelie zo. Derei cie ngulieketau üse kemerülie kenjü, kekreilamonyü supuonie ngulieketau merü baya ga. Derei we mha ngu kemo merüya liro, we süke sihie di süu pfhe baya. Süsütuoi Ruopfüu we u thachüko nu u khruohi siya, kekreilamonyü we chalie morokesuoko rei chalie siya kemo la. Derei Ruopfüu thuo themia die nu puliekelho nunu u la mehimelo baya. Mu Kepenuopfü thenu mehoyakezhau Ruopfüu keleko rei si baya, kekreilamonyü Ruopfüu we Ukepenuopfü medo mhi kemesako la cha bayakezha la. Siro Ukepenuopfü khrieyakezhako puo mharhü la kiekelieko la zo we. Kehoupuo chü shierei u dze kevi la phre zokecü we si bate. Puo pezü perie situoketako süko bu puo nuou rhiu mhielieketuo la, süko la rhasa se tuote. Sidi puo nuou bu kikrukezha süu nu nuoriu chüliete. Mu puo pezü perie rhüsetuoketako puo süko kie reiliete. Mu puoe kielieketako puoe süko chü kemiatholiete. Mu puoe chü kemiatholieketako puo süko bu zayie rei chüliete. Uko diebou liro khusokhu mepfü thethau. Siro Ukepenuopfü khrieyakezhako puo mharhü la kiekelieko la zo we. Kehoupuo chü shierei u dze kevi la phre zokecü we si bate. Tsüketso Niepuu bu japie puo dieko mho i chüshükelieu chüliecie. Every power on earth and in heaven is a shadow in his light. No authority, law or government challenges his sovereign might. His reign and rule have no boundary. All that is his hands have wrought. Nothing ever can, nothing ever will overcome the Lord our God. We are well aware we were orphans once, bent and broken in our shame. Then he sought us out and adopted us. Now we bear his No match for Jesus' love. Nothing ever can, nothing ever will overcome the Lord our God. We are rescued out of darkest night, free from Satan's evil plot. And the kingdom of our Savior's light is our soul's eternal home. Though the enemy tries to steal and kill what the death of Christ has brought, nothing ever can, nothing ever will overcome the Lord our God. Our God is victorious. He always wins. He always wins in love. He reigns over us. He always wins. He always wins. Our God is victorious. He always wins. He always wins in love. He reigns over us. He always wins. He always wins. Our God is victorious, victorious. May the church declare Jesus Christ is King, for he conquered death once for all. We will live in light of his victory, following his gospel call. And when the story ends, we know Jesus wins, for his power cannot be stalled. Nothing ever can, nothing ever will overcome the Lord our God. Nothing ever can, nothing ever will overcome the Lord our God. The Lord our God. Terhücü keba di hanu, ketho mu ko ketho la, keperie pi keba di nu, kezei keko re pi zhü, puo kete pfü mia pfhüya, mu pele mia keshü mia. Teiso vi we, u peteko rhamu kelakelie Jisu Khrista za nu kenei se di peteko kelhoushüya we. Niepuue puotei kevi puo khalashü di uko bu puo die ca puorei rükra kesa lashüliekevi puotei khapie uko tsükeshüko la, thetshe therhu zapu zayie petepie rheiketuo Jihova tsüshüya we. Siro uko keze di puotei kedzü puo, thie uko text khakeshü nunu Jihova die yopuo rükra kesa lashünyü. Uko kehouchieu dou khakeshü medzi di, uko diebou Romiako thuthe 8 khusükhu 28, hayo ha geinu uko keze di mhatsayo puo rükra kesa shünyü. Siro Ukepenuopfü khrieyakezhako, puo mharhü la kiekelieko la zowe, kehoupuo chü shierei, u dze kevi la phrezokecü we si bate, isi. Bible verse hayo ha, pupie mia tsükecü sü rüphikecü puo. Mia kemezhiekelie ki, thenou suokeba ki, chü mu nyükeba ki, sikecü ki, mha kehoupuorei Ukepenuopfü khrieyakezhamiako la zokecü we, u la kevi zo ikecü die hauha, pupie mia tsükecü sü rüphi di puya. Derei u mesie nu phirkecü ki, we chü mu nyükecü ki, morei kemezhiekelie ki, keka ze kesekecü ki, we kikemhie laya shikecü, uthuo u ketsokecü Bible verse puo we. U mesie nu phirkecü ki, we mia ki puyakezha kemhie di, we rei sü le lieya mo, mo we panya parataya shi, Ukepenuopfü ze kemetaya shi, morei kemezhiekelie ki, Ukepenuopfü ki jataya mo ki shi, we uthuo u ketsoshü khe. Uko hanu ngukelie kemhie di, mha peteko rei kevi puo la mhachüyakecü, Jihovae puo khrieyakezhako la, puothuo mha kehoupuo puo kelhou nu vorta shierei, keneiu rei, thenou kesuou rei, keviu rei, kesuou rei, khriekelieu rei, kekau rei puo kelhou gei vorketa, sü Jihovae sü se di mha kevi puo chü lashüyakecü, uko hanunu ngulie. Derei u gei voryakezha mha pete rei mha kevi mokecü, uko peteko rei süsü si. Thakie puo, mia puoe lietho puo chüya, di puo lietho pejüwata. Morei u chü u mo gei kechükenyü puo vorketa ki, morei u kitsü kikru nu, kiti kinu, mha kere ze kesekecü ki, kedie ze kenou rhekemo, morei kenou kreikecü, mha cinha kikru nu vorkecü, mha hako se di mha kevikecü süsü pulie suo. Ketho tuonu, mha hakoha, mha kesuo voryakecü hakoha, puotei kekratsa kesuo kitsa tei nu, u kelhou nu vortayakecü, uko peteko rei süsü si. Jisu Khrista pelelieketa, kepelemiako la mha haikecü vorlie lhoikecü, ketholeshü nue u ki pushü mo. Thiedzü siedzekesimia rei sikecü rei pupie tuo mo. Apostleko, Jisu Khrista siedzemiako, morei Jisu Khrista zo shierei, puo pelelieta ro, kijü nu kelhou ki, kemezhiekecü, keka kemhie, kebe kemvü, morei kecinhakecü, u kelhou nu vorlhokecü, sikecü u ki pushü mo. Mu sikecü la, thie kepelemia chükecü, uko rei mha hakemhiekecü, u kenei tei rei ze keseya, thenou kesuo tei rei ze kesetaya. Khriekelie tei rei u ki vorya, khrielie moketa tei rei ze keseya. Derei süko pete u la kevikecü pushü. Phirüko chütuo ki, die puo, dieca yopuo, pu philakecü, sikecü puorei chü ba. Immunity, morei immune system-u. Tsie themia kelhou gei, thepe thesa kechükenyüko perhie penyülieketuo la, u immune süsü, u chü mo sü chü kemetsa se ba morosuokecü, sü chü kemeti chü kemeguo se balie liro, u kecücako puotou nunu puotouko cü mu krie ba le, kezhü keze puotou ba le, u mhaleko puotou ba le liro, thepe thesa kechüku kekreikecü u gei vorkecü ki vor u vakecü ki, sü penyülieyakecü, sü perhielieyakecü, sü kepu di, uko sikecü kro puorei meji ba. Derei ketholeshü nu meho vo ro, sükemhiekecü, kepelemia la zokecü, mha kesuo bu puo valiekelho, puo immunity süsü, sü phrashü mokecü, sü pushü mokecü, uko ngulie. Mu sikecü la, kepelemia, Khrista siedzemia chüta, morei Ukepenuopfü khrüprei miatho di lhouyakezhamia rei, kijü nu lhou ba zoliekezhü la, mha kere, mha kesuo hakoha, thie, u kelhou nu vorya. Mu sikecü la, teisonhie we mha kesuo rei ze di kese kejükecü, ze keperhie di lhouzhü morosuokecü, sikecü uko peteko rei si we. Derei kekrei zatie meho lashü ro, mha kesuo geinu, mha kevi puo la parlieyakecü, uko hanunu nguliete. Mha kehoupuorei u gei vorketa, sü u la kevi phre zokecü. Mha kehoupuorei, sidi ro mha kevi rei, mha kesuo rei, u kenei rei, u nei kemo rei, kepfhü rei, kemo rei, süsü pu bate. Derei sü Ukepenuopfüe sü chü kedi la pie, mha kesuo rei chü kedi pie, mha keviu, mha kevi puo chü lalieyakecü, uko sikecü ngulie. Ukepenuopfü we u mia puopuo kecü la puo mharhü puo nyikecü, uko ketholeshü nunu ngulie. Mu sikecü la Jihovae puo mharhü sü chütsilieketuo la, a kelhou gei, n kelhou gei puo mharhü sü chütsilieketuo la, u kelhou gei we se jükecü, süko pete geinu puo mharhü chütsishüyakecü, sü geinu u chü u rhei pie, puo kikecü puo la u bu kijü nu lhou vor shikecü, puo mharhü chütsilieyakecü, uko hanunu ngulie we. Mu Jihova mharhü sü tse, sü mha kesuo mokecü, mia puopuo kecü la puo mharhü sü we mha keviu zokecü, uko ketholeshü nunu ngulie. Jeremia thuthe 29, khusükhu 11 nu nguliekecü, ai nieko la mharhü kebako ai si ba, Jihova sikecü puya, nie dzevi la mharhü zo, mu nie pesuowaketuo tsa mo, siedze kemerü puo pie nie tsüketuo la isi. Jihova u la mharhüyakezha süsü, mha kevi u la nu rhüyakecü, u dzevi la zo, mu u siedze kemerü puo pie u tsüketuo la, u bie pesuowaketuo la mokecü, sü Jihova mharhükecü uko ngulie. Mu sikecü la, Jihovae u kelhou gei puo mharhü chütsishüketuo la, mha keviu u ki vorei, mha kesuo u ki vorei, sü chü kedi pie, u siedze kevi puo chü lashükecü uko ngulie. Jakob 1:17 nu rei uko nguliekecü, mephru mevo di khakeshü, mu vi tsi zokecü mhaphruko peso gei kezie puo kinu ker phreya, puo zowe u khrükemhie rüdi rüliya mo isi. Mha kevi pete peso gei kezie puo kinu kerya isi. Ukepenuopfü kinu mha kevi süko vorkecü, uko hanunu ngulie. Mu sikecü la, u gei puo mharhüketuo, puo purpose, Jihova u gei puo mharhü nyikecü süwe, u dzevi la, u la kevi lakecü, uko sikecü ngulie we. Ukepenuopfü kepukeshü kemhie di mha pete nu mhachü baya, u dzevi la, u la kevi la nu, Ukepenuopfü mhachü bayakecü uko ngulie. Derei sü u gei voryakecü pete kepu shie pu rei sü vikecü we sü pulie kenjü. Mha kepeka, morei thenou kesuo, kechükenyü, kemezhiekecü vor rei, sü la, sü rei, u la vikecü, kevi puokecü, süsü pulie suo. Derei Kepenuopfü süko peteko nu mhachü bayakecü, uko sikecü ngulie. Mha kesuoko, süsü, kesuo kitsa di nu, rei themia gei vortayakecü, uko sikecü ngulie. Ukoe, krüketa kijü puo nu lhou ba, kephouma kijü puo nu, mha kesuo thu chüvükecü kijü puo nu, uko lhou ba, sikecü la, kesuo rei, kijü nu, puo kekuo puo nyi di, puo rei mhachüzhükecü, mha kesuoko rei, se di, kepelemiako rei bie ketha chükecü, sikecü tei rei nyi zo ketho we. Derei, Jihovae u gei voryakezha, mha kesuoko rei, süko rei bie kedi la pie u la theja puo chü lashükecü. Siedze kelhou nu u siedze la mu u kelhou gei puo mharhü chütsishüketuo la, süko pete se di mhachüshükecü. U la nu puotei huo sie theja puo chü laliekecü, uko sikecü rei ngulie. We cie u gei chükeba, thenu kemezhiekecü, u nou rüli mokecü, morei u chü mo kemezhiekecü, dzütso pfhükecü, mha kekreikecü, puo kere ze kesekebako, we cie puotsa puo la sitso molie vi. Kikecü puo la hai bata shikecü, we sü sitso molie vi. Derei, we Ukepenuopfü khrieyakezha sie, Ukepenuopfü mhodzü nu miatho di lhouyakezha sie, puotei puo vor ro sü u la theja puo kecü, we rei la pesie vo di sü ngu lalie mu sü siliekevi, uko hanunu ngulie we. Mha puo rükrashü morosuokecü puo, Ukepenuopfüe u nei chüketuo la, puoe sü mhachü baya mokecü, uko sikecü ngulie. Themia nei chü di themia dzü zie chükecü, süyo rübei mo Ukepenuopfüe mhachükecü. Puoe kiu chü ro, puo mharhü, u kelhou gei puo mharhü chütsilietuo shi, ikecü sünunu mhachüya. Mia krünuo huo u nuonuo khriethorkecü la, u nuonuo nei pete chü di u nuonuo kerhei rei khrie, siro pie u vü pethaketuo rei khrie di u mhacha pete chüpie u tsü u nei pete chükecü, Ukepenuopfü sümhie mokecü, uko sikecü ngulie. Derei kepfhü rei, kemu rei, kerü rei, kere rei, u kelhou gei vorkecü sü geinu puoe sü se mhachü di, sü geinu u kelhou chüpie, puo u la rhübiketuo sü chütsishükecü, uko sikecü ngulie. Mha kekrei puo rükra mu le pesü lashünyükecü puo, süsü tse, Jihova phrakeshü die hauha, Ukepenuopfü, u kelhou gei mha kehoupuo vorta rei, sü u la kevi zokecü, sü pevielieketuo, süe themia peteko la rei mokecü, uko verse hau nunu sikecü puo ngu lalie. Sü kijü nu themia peteko la rei pu rei sü mo. Derei sü pevie pie u vie chülieketuo, sü ha gei thalieketuo, sü pie u vie chülieketuo, sükoe kikecü kro puo ga, Ukepenuopfü khrieyakezhako, idi pushü. Ukepenuopfü khrieyakezhako, mu puo mharhü la kielieketako, idi pushü. Ukepenuopfü khrieyakezhamia, mu Ukepenuopfü mharhü geinu u kielieketako, sükoe mha kehoupuo u kelhou gei vor shierei sü la kevi zokecü sü, sü pevielievikecü, sü pie u vie chülievikecü, uko sikecü ngulie. Kielieketa, kiekelie sükoe kikecü kro puo ga? Sü meho vo ro, kielieketako, süko tse Kemesa Ruopfü u nou chü kemezhieshü. Kemesa Ruopfü u nou chü kemezhieshü di, u nou mezhielie di, Jisu Khrista liepie u vie chükelieko, Jisu Khrista pie u niepu mu kelakelie chülieketako, süko sü pu ba. Sükoe kiekelieko, mu silieketako, Jisu Khrista liepie u vie chülieketako kiekelieko, sükoe Jisu Khrista ze kesekelie ya winu, u kelhou rüditaya. Sü u mhaleko rei kreitakecü, u mhicie puo rei kreituotakecü, mha u kelhou gei, u kelhou la sü u mhaleko, u mharhüko, sü thiedzü mharhü thiedzü nu leko, se sa mo di, mha kesa puo se di lhou votayakecü, sikecüko. Mu, kielieketa hako ha. Hakoe kijü nu, kishükinyiko, kijü nu nyarako, süko pie u keya u security chükecü, süki Jihova peletayakecü, Jihova pelekuoyakecü, Jihova khremerütayakecü. Mu siketamiako, kijü hanu, nu sünu zieko, thepie kemesiko, kemezhiekecüko, u ki vorkecü ki rei, Jihovae u ze bakecü, süsü pele mu süsü si di, süko rei pecha peyalakecü, süko rei u ki vorkecü ki, u la kevi puo zo meciekecü, süsü le di, u kepeleu, rünyietakemo, rüdi rülitakemo, sikecü chülieya. Khusüku 29 nu rei va puo mehoshütuo khe. Puo pedzü perie situoketa süko bu puo nuou rhiu mhielieketuo la, süko la rhüsa se tuote, sidi puo nuou bu kikru kezha süu nu nuou rhiu chüliete, isi. Puo pedzü perie situoketa süko bu puo nuou rhiu mhielieketuo la, süko la rhüsa se tuote, idi pushü. Jihova mharhü, kezhatho, mu kekrietho, mu puo thelau, sü kikecü puo ga, we mia puo puo kecü la. Sü tse puo kepelemiako bu, puo nuonuoko bu, Khrista mhielieketuo, puo nuou mhielieketuo, sü Jihova mharhü kecü, uko sikecü ngulie. Johan kerieu thuthe 3 khusokhu 2 nu, a khrieko, tsie we Ukepenuopfü nuonuo ta zo, sirei hasie kedipuo vor di shi se pesishü moluo. We sikebau sü hau, puo mia mhi ngu chü kevor ki, we puo mhie tatuo, puo kedipuo mhie tuo shi cü, we sü ngu zotuo cü la, idi Johan-e pushü. Khristanmia kelhou hauha, Jisu Khrista mhie mimie zhüyakecü kelhou puo. Süwe va puo nunu rüdi zo ba Jisu Khrista mhie te ikecü sü chülieya mo. Derei rüli rüli di, khunhie khunhie ki Jisu Khrista mhie mimie lieyakecü process puo hau, va puo nunu mo di rüli rüli di we Jisu Khrista mhie mimie zhüyakecü Khristanmia kelhoue sikecü puo kecü uko ngulie. Mu puo process hauha, hau mevi zhüyakezha, hau mhie zhü puo rhi sü mhie mimie zhüyakezha sü, sü zokecü we Khrista, mhotsü Khrista ngulie kemochie, sü tsilie kenjü mhaki puo nu rei, uko hanu ngukelie kemhie di, we puo mhielie, puo mia mhi ngu chü kevor ki, we puo mhie tatuo, idi Johan pukeshü kemhie di, we Jisu Khrista ze di kesekelie nhie, mhotsü puo ze kengukecü nhie, we rei puo mhie tatuo ikecü hanunu uko ngulie. Khunhie khunhie ki Jisu Khrista mhie mimie kelie, süsi vo di puo thelau nu Jisu Khrista mhie kelie, süwe puo medo, uko mia puo puo kecü la, puo medo kezhau mu thelau kecü uko sikecü ngulie. Korintiako kerieu thuthe 13 khusokhu 12 nu Paul rei pushükecü, we tsie khrüva puo nunu ngumerü di nguya, derei mhotsü kengutuo, a tsie sikebau we zayo puo rübei zo, derei Ukepenuopfü a silo tsokeba tuoi, a rei khunhie we silo tsolietuo isi. Ukepenuopfü silieketuo, puo mhielieketuo sü we tsie we khrüva puo nunu ngumerüyakezha sikecü puo zo. Derei puotei puo vortuo mu sü we rei puo silo tsolietuo, puo mhielietuo ikecü Paul rei hanu pushükecü uko ngulie. Mu sikecü la Khrista mhielieketuo, süwe puo thelau nu we puo mhie tatuo, puo mhielietuo kecü, we sü sita ro, sü ha bu u hüpie, u khruohipie, u chathapie, mesa di lhoulieketuo, we sünu parlie morosuokecü, uko peteko rei sü rükrashükhe. We kikemhie di Khrista mhielieya ga, morei kikemhie di Khrista mhielietuo ga, ikecü meho vo ro. Khrista mhielieketuo la, Khrista rhiu sü chüpfülieketuo, süwe Jihova dieu phrü. Jihova dieu phrükecü, mu sü chü mu zekecü, sü die ze chükecü, süha Jisu Khrista kijü nu lhoukecü ki, puo dzeko phrü di, sü geinu puo mhielieyakecü. Kemesa Ruopfü bu u kechu chüpfükelie, mu kijü hau nu Ukepenuopfü mhathoko chükelie, sü geinu we Jisu Khrista mhielieyakecü, uko hanunu ngulie we. Khusokhu 30 nu, mu puo pedzü perie rhüse tuoketako, puo süko kie rei liete, mu puoe kielieketako, puoe süko chü kemiatholiete, mu puoe chü kemiatholieketako puo süko bu zayie rei chüliete, isi. Puo pedzü perie rhüse tuoketako puo süko kie rei liete, isi. Uko khinhie kepukelie kemhie di kieliete, kielieketako Jisu Khrista liepie u vie chülieketako, Jisu Khrista pelelie di Ukepenuopfü nuonuo chülieketako, puo süko chü kemiatholiete, isi. Kielieketako puo süko chü kemiatholiete idi pushü. Chü kemiatholieketa, justification. Hauha ze Ukepenuopfüe u kephoumako la we se jo sa motakecü, sü pushükecü. We thiedzü kephouma chü di Ukepenuopfü nei kemo chü vor. Derei u kielieketa sie, we puo ze keselieketa sie, puo pelelieketa sie, u kejo kemuko phrashü puoe süko vashüte. Mu sikecü la puo tsie we u se di jo sa mote ikecü, sü pushütakecü, sü geinu u chü kemiatho shü votakecü, uko sikecü ngulie. Romiako thuthe 4 khusokhu 25 nu nguliekecü, u kephoumako la puo bu sie, mu u chü kemiatho ketuo la puo perhei lalie isi. U kephoumako la puo bu sie, mu u chü kemiatho ketuo la puo perhei lashü idi pushü. We pelekelie ki, we Jisu Khrista sikelie ki, we puo pelekelie ki, we puo ze di kelhithoya, puo ze di mha kelikecü süsü chü phreya. We u kephoumako pie Khrista tsüshü, mu puo kemiatho mu kejo vakelie süsü se di u tsüshüya. Mu kejo vakelie kemiatho hauha, sü we mha kekrei puo nunu rei kralieketuo, sü khrülieketuo, sü ngulieketuo, sü puo cha kekrei ba mo. Derei Khrista geinu rübei Jihova kemiatho süsü we süsü ngulieya. Mu puoe chü kemiatholieketako puo süko bu zayie rei chüliete isi. Puo chü kemiatholieketako süko bu rei zayie chüliete, glorification. Süko bu rei zayie chülietakecü, mu sü zayie süsü chükelie süwe puo thelau. Jisu Khrista mhie tsikelie, mia kepelemia puo siata di, puoe Jisu Khrista ze kesekecü ki, puo mhie tsita, puo mhodzü puo ze kesekecü ki, puo mhie liekecü, süwe puo thelautakecü, mu sü, puoe kielieketako chü kemiatholie, mu chü kemiathokelieko, puoe süko bu zayie rei chülietakecü, uko hanunu ngulie we. Jihova u mia puo puo kecü la, puo mharhü puo nyi di, u bu kijü nu lhou vor. Mu puo mharhü süwe, puo mharhü thorkecü, u dze vi lakecü, siedze kemerü puo pie u tsüketuo la. Mu sü tsolieketuo, puo mharhü sü chülieketuo la, we kijü nu kelhou ki, mha kekra rei se jü morosuokecü, mu sikecü rei se jüya. Mha u kenei kecü rei, u nou kesuo kecü rei, kemezhiekecü rei, rükecü rei, kepfhü, kemu, mha kekreikecü, we sikecü, ze kese morosuokecü, uko thie, uko lesson hanunu ngulie. Derei Ukepenuopfü khriekezhako, puo mharhü la kielieketako la zo we, kehoupuo chü shierei, u dze kevi la phre zo, idi pushü. U dze kevi la phre zo, mha kehoupuo chüta rei, sü u la kevi zokecü, we sü siliete we. Mu sikecü la, we lhou sa voketuoko nu, we cierei mha kekra rei cie la vor mecie. U kelhou nu mha kekra rei la vor mecie zo. Derei we, mha puotei kere, kemezhiekecü, ketsopfü, u kelhou nu vorkecü ki, we Jihova die hau bu, u kelhou geinu tsilieketuo, u chü pekuolieketuo, mu sü bu u nou thu pelulieketuo la, we kikecü puo chü morosuo ga. Mhatsa kerieu, we, Puothuo kehoupuo, u kelhou gei mha kehoupuo chüta rei, Jihovae u ze bakecü, we sü pelelie khe, sü pelelie morosuo. Mhatsa kenieu, we u mhodzü tatie, we mha chüketuo, u mharhü, u programko we rayakezhako, we süko selie di Jihova u la puo mharhü sü, sü ze di kedu di, we talie morosuo. U mharhüko se par di Jihova mharhü ze di kepetsükecü, sü ze di, sü kepfükecü, sü chütasuo derei, Jihova mharhü mu, we u mhodzü tatie, u programko we rhü mu rayakezha, süko selie di, puo mharhü ze di talie liro, we sünu rhielie kevi, mu Jihova thejau sünu bakecü, uko ngulie. Mhatsa seu, Jihova phrakeshü dieko, theja dieko, sükoe ketho tuo mu sükoe pelelie keshü diekecü, we sü si tuo di, süko pevi pie, u vie chülie khe. Niepuu, puotei kichie puo, u bu kijü nu lhou sa vo di shi. Derei mha kehoupuo, u ki vor rei, sü u dze kevi la zokecü, we sü si di, sü pele di, Niepuu la nu lhoushü khe. Niepuu bu japie, peteko rei tsüshükelieu, chülie thenyü, kehoupuorei, vi balie, khrükhrie balie, Jihova u ze ba zo we.